Nátsï jámaski, chiti p'ichpiricha? Iásï k'óru niárasti julitia ima engaksïni kántsï aiachini jápka, no. Xu alaskachi para kulamaliuani alani sáni ambe ka mítiuani alani sánderu indeni k'érati pirerichani, k'érati ma k'uiripuchani, engaksï kánikua sáni jukaparhakuaka para ji. Xu alaskachi para kulamaliuani alani sáni ambe indeni engaksï alikulika chililukua xu Turíkuarhu anapucha, Los Cascabeles de Turícuaro. Ka iásï xu kulamaliuani jauakachi mámaru ambe. Entonces, ásï mirikuli suscribirikulini indeni kanalili enga alikulika Horacio Music. Ka ju je pa kulamariuakaksï ambe. Bienvenidos a Horacio Music. Ka iáxka xu alaxkacha arichani jinguni chilirukuachi, ichi indesï juchari táticha enga alikulika. A ver, uandanta, mama, mintskini chíti nombre. Ndanguti chíti nombre. Sí, alikulixini María Graciela Reyes Sánchez, xu Turíkuarhu anapu. Ka t'u, papa? Ka ji alikulisï tata Pablo Sebastián Sebastián. Ka indechi indesï Los Cascabeles de Turícuaro. Ka iásï mamani kulamalini uakaksïni para k'uiripu enga ménichani uékalaka indeni ambe mítini, no. Nanina jimbo jámaspka isï uénakuni indeni pireni, o nanina jámaspka isï cha t'ini pireximia antes de kúngulini isï cha papani? Xáni íxtiri uénaka pireni, 10 año íxtiri. Como tsitiximka ji para pireni, ka kulapiringa achati k'éritichimichi pirelanga, ka iangulina inchastina parichkani. Tsitiximka parini pireni. Pirengulina langa. Tátsekua chamentskuera ranchera likatachkani de Nochebuena, 25 ra, pastorela chuerka. Ka cha ma uéna neni mítperanchkachi ch'apapuena, ka kulachperanxa. Ka nochka inde cha sési uérapiano, iámu k'uiripu uandani lana no cha primer lugar p'itaxka. Ka ixa no uéna ióndani pe, k'ulepichima libirinano taningu tsimoia. K'inchkani erani neni ch'apapuena. No uéna ióndakuna. No uéna ióndakuna ka irekaxkaxa como naxa nixipia, 17 año ichka. 17 uéxulini. Irekaxpaxa enka cha uénapka maani teni atanchkana. Ka mencha primer ka andaperakuala Pichátarhu nirani cha ia. Ka inichka primer lugar andani ia. Pichátarhu uénaku, enka uénakuni. Cha primer uénapka andana. Ka i no kurhatsekua andakulintana. Poyonixu no uéranhaxi michkani ini chini iriatarhu uékua. Ka no t'ulenkasïni uandanhana. Nóma kulanguximkia ka máchka si Morelia anapuchkani, como César Lingvili starintsïna. Tsitiptixano. Jo, ka lani cuidariuaka chiti tonuni ka chiti vosini, ka cuidarikuli poka César vosi kamaxina. Istu kualarambe inonchakuntapiru chini iriatala. Cuñaducha ma kauxina. Kiratsina. Kiratsina. Cha ninkualani kuakulina poyonka. No lastini motsitari ka xkaxi naxani séskaia. Cha kuakuliximka. Ninkualani alinhexini ka uáspichu. Enka ma uénakulika, ísï alinchka aparatumoia. Cha kánikua tsípixkani neni chikuni adinhampakani artista sa. T'imitikulina. T'imitikuli jantirekua nónkuna. Pero César lastini Tata Diosïri úxakuarapka anoia. Para ma tsíni ísï alilana ka jítu maxi mertsitani chiti k'uiratskuana. De kánikua uénasti. Enka exexi k'uiripinka, uékama no jangulinhani tati ka ulenkulinhani. K'uiripuchka máru uandati láneno ichi námka. Ka máru ísï uandani láneti sési úxini ixi. Iáxia enka uék'a kakuata ke no uék'a noia. Porque iáxia tsípini p'ikualaraxi iáxia. Poka onkari iauani ixi mítinhaxka. Ka iauani anapuchasïni julaxixi xénia. Iauani anapucha arinka sámpeka iáxi. Tanimu semana ísï ka enkaksï ni Cancún uératini. Cancún uératini julasti. Como pura emachichka enkaksï sáni ma oficinali ixi trabajaria k'uramutali katachia. K'urastixu como 25 ixi. Ka jítu sáni prepararikuaxka eska xúk'u cháxna axu alaka t'irekua ambe. T'irekua ambe ia, jo. Ka méntaru arini axu nótki antankuxeni pauani antankuti. Ma semana enka méntaru Morelia anapuchka. Ka kánikua tsípini p'ikualarani ujia. Náki ambe ia, bien k'éri ambe ia. Jo. Nakuru. Ka ísï kichka. Pobreka ini iriatana. Chini iriatani mejor si no kasï unia, no. Jo, Tata Diosï meiamu uanda. Máru síniri exenga, ma xísïsani, i t'ukari oka doctori uixaka ka notera usanga exenga, ka inchakutani ama sindaba, i p'ikualaranka sentirini chiuadia. Ka sánteru tsípina enka ima xínixani anapu tinauraka. Ka invitado laxka para nirani Zacán. Zacán. Zacán ni antsïngantaka ameni reconocimiento. Ka kánikua tsípixinha, ka uantaparatu ma exakuaxinha, Morelia anapuchani. Ka Meyika anapu apenas 3 días enka nintakarini ni visitarini. Ima alingixini Orjina. Georgina, ¿no? Georgina, ísï alingixini. Ka ji nónteni no, para imaksïni ísï julani xa ia iauani anapucheni. O pero k'uiripu máru fijarisï enkani juakixenhani. Ka jimboxini kánikua tsípikua jinguni p'ikualaraka, náki ampe, ai seguiri útasï cha úntauani pirekuechani. Ixu etariti. Ka t'u ia, papa, t'u sáni uantakulini ampe. Ísï ixkia o le sáni. Ísïchka na uantajka méru. Porque cha makani cha nóni ma uéximchani, arhinheximta no. Pa guitarra jurhenkurhini, ma chúchani ma méru irhisïnta. Jo. De ísï k'ánti ch'ámu xíni guitarra kústani. Jo. Ka kárku auinhexini para guitarra kústani. Ka jichu nana anti nóchi uékta pari jurhenkurhini, nóchi tsíxarhu p'ikua jama ma kústani ampe, nama ma xápka kústipka no. Mama sita uékixini mama k'eria. No uékixini ma no ampe, de kárku auixini kústicha. Ka ma Juan uántparanha ma chikata néntsï xápka taulupi taupu chánapari música jarpirinha. Ka máru ísï tikia cha ts'urhaxku kómarhini Diosï meiamu ka enka tsïkarhina. Jo, pero ji no jiarhutaka, pues kárku auichasï méni kústicha. No uék'anhaxapti ka, No uék'anhaxapti, jo pero méntsï xáxuaka ka xáxku kóntpakatani pari mi xámu kústani pe o cha námu piriani ampe ya, no. Ri enkulani ampe ri. Ji jama jimpa chúchpakuni máchani. Méntsï kústichani. Después enka cha no uék'uchani ka jama chúchpakuni. Ka mátsï sési kámasïni jimpa cha pe ji no mítixkani eska ísï jásï no ma cha tata disco máchani na músikuchani. Oh, ma papu k'éri k'éri kústatixpti. Ma director ya música, maestro k'éri. Nombre. Tata Everaldo Sebastián Mejía Aguilar. Jo. K'éri ma director chka kámasïni orquesta ka tán banda. Oh, k'éri kústatixpti. Ya, ji xámu xámu chúchpani ka chúchpani ka chúchpani uana. Ka mátsï xámu xámu ya no ya rani, itsï tíxu nani, porque mátsï xámu chúchpina ma kústi. Santi tila ki mana me ya no. Ma tátsï tao parina exe, jutsu no pirinta, pirina méntsï ki jingoni orquesta ueráni ya xma. Enga jicha tsekuli ka. Ya ka tsekulina ka ya na ji guitarra uénani kámana como orquesta la. Ka na xáni úkapka para no na brinkurhini, ixu, ixu, eska no fácil ka mési ya no. Jo pero ma ya enka no mítini ma xáni uantani no ch'ásï facilito ni támu xáni den, den, jochkani. Para kústakuarhini ya, no. Kústakuarhini ya, no. Jo pero no ísïta. Nani na jápka ji ióni jamaxapek'a ma uéchani ixu. Ikusïmu guitarra, ixu ritmo ch'ikani, jini rani. Ke na tocari viene que sí, si taraxu na guitarra na. Ke mena kusa, ke mena kamino fish. No finenchkani. No mítikuni ya. No mítikuni, ke veskani mero, me ísï como no gente que ya no manda ya no le, o no únchka ísï ya. Jo pero sangalis kana jítuni ka, to de na onda kana chama mano. Ka ya purixa. Puro primer lugar, puro primer lugar mero. Parece Dios mío, ke ióni pe, ióni jámasïni chati casi. No míuaxki añuchani, ambe años, makani. Ya bueno, ya. Nóta enga jo, engachi uénapka ya engachi lugarichani. Ya bueno, bueno, ya xáni ke cha mero i arhina no ya. Ma 45 años tan ya nipa chata pirini. Ka ma uértina nénskua, méndaru, puro sïranda ya miáspti carta, no, méntsï invitación para ke jo. Nénskua, bueno, méndaru, si ya mi nénskua ya. Urapichu carta enseñanancha. Ka nítsï nián, ka nítsï ménda primero juáni. Ka cherani ya primero, casi puro primero andaspi ya, puro primero, no. Ke siempre gripa, ya bien, ya uchato alim ke ma 6 años, pues ya ahí señal, como me señal. Ka ya bien, no. Ya bien, no. No, ajla ke ióni pirierichani no, no, ya, igualito, ke más bueno, están no nes Banquilina hermanos, imá sí ke cha jimani bueno. Santa Fe, no. Santa Fe enga ka concurso ma. Ka jichi uanani jita, nini jamberi, pa bengula, nini jamberi. Ka no ióni t'urhinkurhini ya casi, ma apenas 2 años jamti, o ma año ísï, chát'u ménda xarharhu ka. Jo pero ngup méndaru, cha mácha pitar kesku na, ma k'éri pireri na, mambo ya, chát'u na bueno ke újurhio pirekua cha. Pirekua na. Ka tsïma puro mácha licho conocido, ni ke se ugutap ka no ióni na puchu, mácha. Jo ísï mácha como. Nóts'ï iáchmeni uandaxpti, cha kuparasï amena no ka. Niáraxpti. Niáraxpti mani kuparani ka máta mísï na. Porque ma uarhiti je méntsï kari invitarisï. Ni radio bueno piani. Uandakita par nénskua. Santa Fe. Ka mácha nirani uandani ni jamani ke friengulini na ke. Na uandonskua ya. Ka aiangispicha. Ka máta sérima marhaxati, máta no iándaxati tamentsï kani karhara participari. Ma joisesti, na uandasti tatapau t'irikuni máku. Cha apenas 2 años jamaxaka, ka itsï xarharantika, ka ísï méndu sándu año nirani itsï ya. Pero ísï ta, felicitariptiksï na. Felicitariptiksï, porque arasï na no chát'u nánda, ka ambe chát'u pireri ka, ka indetsï pireri. Pero k'uiripuksï eranguarhita, naki sánda sési arhika. Jochka, ka máchi máchi arhutasïnka. Máchi calificarini última. Ka násï nika ya no, cha ya, xa iauani xámaxu ne mámi uani ya no. Níchka Acapulco, Lázaro, ka ni Playa Azul, ni Guadalajara, México, ya purixu námu cha ka Encuentro Nacional la nénski, bueno, pues ya. Ani, méntsï colegio Chapingo ningana, Estado de México, ani ni orhepatini sántska. Mámaxu kaxapeka, másï ma nixamu. Ka méndaru xúni kaxarini no ka ya no San Luis Potosí niákaxu, Encuentro Nacional. Ka ji máxarika no por arhini ana sésekurini, sino k'uiripuksï xépirinti. K'uiripuksï xépirinti. Mátsïni sáni, mátsï chkésï tsitipti chari na no. Ka máta sánda méntsï ísï ma ya no, cha nénskua jamaxamka. CD irhu, chu nénskua Páskuarhu. Ka cháchka ma káni casete atarani. Ka ma ióri casetispti ka. Casete jo, ka ma méjku anapu piáni. Méjku anapu piáni máni. Ka ma niára ninga ya, ka ninga méjku kurhanguni, nósï kurhanguni jimptika ya no, ísï anda no kurhanguni. Ambe xáni viejo, pero jimbosï sési mintsitani niátisïmpti, ísï arasï ambe xáni sési. Ka ma ísï arhini. Ka t'u nani mítiusti ine, mani ma t'u sïni ambe otaruni. Ma jámaxaptisï. Ka piriechichi ma pasï parti, ma níntska, sede iru níntska Páskuaru. Ka ma xáni arhipani ka nani jámaxapti mítini, ma no, pochkani de úkata. Nani jámaxapti mítiuani, mítiuani imechani. Ima arhini, pero ji xaianga, ima no k'éri uarhitini, xáni sési pirekua, na éni silgueru uchini, pero sapichitusï. Jo ka. Ima xáni ísï, ima xáni íntskupini ya. No ióni jimbotsï uandajpani. Ránti cha bautismu ma tsika, ka cha uanontskuxu cha néntskuani niáraka. La Unía, o pues cha xáni xíxueka, para piriani méru, para cha, para indechi familia mítikasï chánjsïni. Chári jochi no mandaka, chári jimbo sési uáta, pues no iauani ixu ya, ma ni Morelia, no parini samani La Unía. La Unía, jochi. Jo ka, jini niraxa, cháchkini ani ya. Ni raskatspiri ekua. Ka ma járhani aparatu píri ma ya, para cháni pireni ma ya, no. Ka méni ma uanani k'éri saloni ma. Mésa chechka, ka ma chechka, pariente mucha, umbeni, amiga mucha, méni ma uanani. Uinigani. Uinigani ya, ka poco mucha kurhachani. Cha iusti mani ma aparato ya. O tani mi se que ma cháchka no ísï uéka. Ma te manda ya, no ísï uéka. No, sonido más bueno, no, no, ya, más terinche, cha rinche tipa ka t'u ixu, o si no. Pa ma mésarhu, tanimu ísï pirakuasti, tanimu ka méndaru ísï ma, pa ka ísï ma, ka cha méru mínchpekini. Personal ichka número, cada meta niárapani ya. Ka cha ísï ichka, ísï ichka, boya, ma te si méngu ichka, ya bien está, uánikua k'uiripu ichka, no, méru sési k'uiripu ichka. Tsïtinhani ichka, no. Tsïtinhani, boya ichka, no, ma k'uiripuecha sési pámpitani, ya bien, no. K'uiripu calificar, cha méndaru, mátaru méni níntsï, na, mítiusti, Estado de México, o México, no, de cholo, cosas, no. Cha Paracho, ku Paracho, inde ma chuna, indeni feria, indeni feria de guitarra, no. Nani, Paracho. Paracho. Oh, feria, feria de la guitarra. Cha ma ya, ma inkana camerino, un ñancha pa mori kuna, na. Cha ma chuna, na, ka cha ióarhini, na. Cha tinachi participar, na, pero ma churichi pichana. Ma chena, cha keitindachi ka ma ñanda ma chuna. Mariki, me sirvis felicitar. No, no. Ka sési pirinchi, chata, ningún chau, Lolita. Ambeski neni de chau, Lolita, más pues experiencia. Y no kurhanguskachi, na, ambe indi, nani, ambe uani, ambe, ambe sanalía. O pero ni énga ma méngu niárasïni méngu, sin, iskam, ka ma felicitar. Siti. Experiencia. Ka i xámanani Páskuachi, hasta ya xúmberi nájmanhaxuti xáni. Tarisi iásï námkini sándaxati, porque siempre tánikua sési jachini xáti presïnkia. Jochka. Ma ya ka, k'irixu mámani. Nani inde xíni níngu ch'uarani ma na. Ni xíni uá pireni. Ka ireni. Jochka. Erhani, erhani. Aburi, aburi. Andangutasï. Voy terekuni na, mama nalingu. Jini ni sïri uéki no miuka. Ja. Mátaru inde erani. Jini ixu rancho pa, si no me mismo asirashi. Inde Teresa. Shukushkini, no, oberi shu, nani. Viare, viare, uéka mer, no, ya, no, ya, no. Inde terekuni, i chama chaya no, cha ísï namkeka. Néngitu kurhangu ya sáni éska, tsíruaku chi uátsïni sáni apoyarini indéchka, ya apenas jáma xáni, bueno, xáni indéni anamintskua ya programa neaka, ch'atsï ts'arhuatikapu inde ísï xúrakuarhu ndéka. Xáni xíni xáni. Ka méntkisïni kulamali máma ka chéni jarhaxapni piremka o kusani. No néma iguálakti ima pápkari sáni direiximuchka. Ka chátuni ísï umalparana mana. Chimimi chimonchka María Laurencio Reyes ka Francisco Reyes. Alixini májtuchkaxi. Jo. Ma miércoles para invitari ixu uatawai. Ni uakaru punemi uambakara. Ka mátaru uéka xeni pari pala ma uandani oxanguaia. Jo, uani cuatro escuela tandi, pero uékapiringa xaia, angu piringa seni. Nanina jámasïnga cha pari komponerini. Nanina ambengu leti uénakuxi ya xia. Inde, papa, uénasïnga guitarra kúskani ka ma cha palabra lina. Ai thinera onda lana, ambe ma ka. Ambengu kutuluga. Ka méndaru ne mátaru kúskani, i mata thin uetsina planina ali. Thin para kutura pa kutura pa. Ali chika xixuya, indeni cha primer kuena pundana. Jo, manxi ya miskitsi mani. Mangalita uakasïndi chana, jo. Miskitsi papa mani. Éngatsï mero primer kuena pundana. Cha ya, primer que no me insistano, no charisti xa. Como cha, indeti ma mísï xa nájamkia no, indeti kurhaxati ma pirekua na k'íri kurhaxati, cha íchurukutani xa primer kia. O pero ia, cha nálimkia ka mátaru ma ia, puru kurhachi xéni, puru mangi, xéni concurso na, cha ískuana skuana ka charinga, cha xáni na, náxama ia úndapu, de no fácil, para ima ia, ia ísku táchika fácil kurhachi, cha. Primeru ia, imaita. Para valor kompa pirenga tatu para úndani. Úndani ka chachka ni kana nani xu ia. Chachka xáni, chachka na mari k'éti kana nani no. Evra leka. Ka máni támanga xándano, íska míntski cha no ísï nanganaka. Cha ma etocari no ná kama eranguani, ka sí ma buena ni juchata ixu. Ma buena. Útsïni ambe pirekuani. Oh, sí. Mande primeru anapu. Oh, mande primeru anapu. Sési pichuma eranguani. Oh, mande. A ver, a ver, güey, chuche. Kaweka pirinhanira mami, kaweka pirinhanira xuxapka, parino chapka mengaripera. Sisï pichuma eranguara, nani chamnira, naki pendere kuripera. Ka uekapirinha nirani mami, ka uekapirinha nirani chúxapani, parnochati ka ménkarhipera. Ka nóchki marini xarhi. Eski ma cumplirpirinha máru uandakuchani ka iásï niraxekurhamarhi, ka norini ma máru p'ikixkarhi. Ka nóchki marini xarhi. Eski ma cumplirpirinha máru uandakuchani ka iásï niraxekurhamarhi, ka norini ma máru p'ikixkarhi. Mimba karasïndechka, chári pirekua jumbangiaka. Kánikua tsípikua ma p'ikuarheraxïngachka nano, ísï p'ikuarheraxïnga ambe, sïruatarhu úntauani mátaru no. Ka támu uandaparhata ma axakuani, salud ma, porque kári uáni kumarichani jatsiuaxka. Ia uánixï, néntskiua Chiapas, San Agustín, chi kumari ma. Ka mátaru México. Ka mátaru néntskiua, níchka Pasinganixï, Uruapixï. Uandaparhata ma axakuxï chi kumari Fabiolani, salud ma. Ka kumbani Juvenal. Juvenal. Juvenal arhikurhixïni ima. Ka chi padrinocha. Oh, chi padrinocha. Ka San Lorenzo, San Ángel anapuchani. Kumba Guillermo Garcín. Ka kumari Teresani. Uáni kumarisïxa, engachkasï xáni sáni mítikia. Kári uandakuata. Ka máteru. Kánikua tsípikua jinguni salud axakuaxï iámendu grupochani, Kinseo anapuchani, Kapakuarhu anapuchani, Jauira anapuchani, de néntski anapuchani, pues alinkinia. Nuriu anapuchani. Kánikua, kánikua tsípikua jinguni axakuaxka i uandaparhata ma. Nanti uékaxï sáni úlani chi uáti entrevista úkuni. Ísïni uáka p'orhemiuani. Ka name manhalitauaka imani. Para sáni apoyariuaka chi uátini. Ka máteru ma, méntsïni kurhamarhini. Jarhaxku ma ia enga cha méru tsitipka arhini ia antes de uénani jámani pireni, xáti mongolirina engasï tsitipka arhini cha, t'uni tsitixïnki jámani pireni eska indecha para xa ísï kurhakuni, jarhaxku ma néchka ma ia. Ma néntsï primeruchku manhalitauaxtia, xu chári iretarhu jimbo ia nande Valentín Orozcochka. Chicos Malos. Ma achati. Uandaparhata ma para ima achati. Kánikua respetarisïnga porque ma k'éri pireriskachka úntstina. Ka imari uájpachani engaksï grupungu jámkia. Spiru mangichana. Uétarhixïni. Uandaparhata ma axakuaxka, salud ma. Ka uétarhixïni márku kukulindani ambengu sáni jauaka valor ntsïkperantani, hijo. No arhani arhinchperani o ma arhixï o ma sándaru no úxïni no ambe. Porque iámenducha cada quien tsípikua no ma xini úndini atama trabajo. Eska ni axa. Ná arhikia, no k'uiripu no aianguni. Nóchi k'uiripu xéskini, hijo. Káni como uétarhini xïmki ióntki istana no. Encha uénapu k'amandeni atana. Ka iásï, na ol Santa Cecilia. Ka tata Diosï, kulasanki tu komaliti kulika. Eska chanatsï ke trabaja. Eska sánatsï ma grupo, ketsï ma grupo ná kampka. De na Los Reyes de la Sierrachana. Ka indeksï kánikua tsitisï chiuacha. Ná kurindexa. Ustigano, pero indeksï uékma pirekua ma, iónï anapu ma ka arhamamana nanina xalikima. A ver, mítandasïni. Ka i mítauandana. Ka indetsïxku úkurhindauana no ia, i úndauasï uánikia. Hasta norte ximeri nirasïnderi pirekuecha. Ka ni xétsï manguri puandaxina. Cha úndaxki indeni. Ni tu kantsï ka ligarinhaxïnhaptia. Ka ma telebombo ali, máteru ma Pensilvania o alasï ualitma. Iápuru jatsiuaxki amiguchani. Ni xíxï néntskua California, Costa Mesa, parientichani. Chini makochi Nilas. Ka nínchka Phoenix, Arizona. Ni makochi ka chi uáchani. Salud ma para imacha, ukuxkula uaka. Iápuru méro jatsiuaxki indechani. Ka ima salud ma axakuaxia. Enga ima sándu kariuaka xéni ia. Jo, jo, jo. Jo, para iámendu k'éri ma uanani, para eska sáno lotani jauaka compartirini íni videoni. Para uáni k'uiripu sándaru xénhani, este, mátaru cha méngicha niárasïni pireuani, tsitiuasïni támsani, enga kurhakurhinha k'uiripu, turhisïmo. Arhiuaxïnha ma. Arhiuaxïnha. Ka ma ískichi k'uiripu evento ma jauaka. Ka k'uiripu no sési xéxïna enka ikiatsïntaka. Ka ima uandani t'ulenaxki, t'ulixu uanani, t'ulenaxkiri karani. Méni no niraxki escuela. Ióni kaniapiringu xési xáni así, ma maestro papá, iuiriximsï pakarani. Ka iásï káni kuerantaxïna. Iásï sintirixïna. Porque puro lengulixki, ia ma ísku ka ma no ísku ka. Puro memoria ma ia. Ka puro memoria máka. Ndentu canciónichani ísï juauaxkachkana. Mántku ualisa níntsïki, ichani anapu alini xínti ta Julio Granado. Ma cha toca porque cha niraxtani consejo consultivo no, níntsïki ya Cherani. Cherani, eski se pe uera. No, chani iranhaxka ka chani iraxinka. Cada mes o cada 8 días no mixia. Ka niranhaxaka ma alixini. Jucha respetari uandani pirerichani. Porque ndechi no ma nótaristi. Ka cha xi nótari, útexu uétakuxi. Ka ndechi iámu niántaxini, nde jimpoxi antati. Jucha respetariuani. Nóma karakata jimpo. Nóma karakata jimpo. Puro memoria pochki. Entonces, ka mátaru kurhamarhixinia ampe, ampe jimpo sáni cha xéxinki eska úkualaxinka pari iáxia, o desde ióni ísï uératini, pari ampeksïni sáni complicarixinhia pari cha ya pirericha ka o pirekunticha, ampe jimpo sáni xéxinhi eska talukuchini pirinhia o ampe, o ampe sáni uetalixinki sáni jaloatani xina o nanina pirinhia. Nde uetalixinti ka chiuati eska jina forkulakuanka iámentu pirerichani, iámu kústichani, pari ma xini sáni como apoyari, valor íntskuni xina. Nde nde saloparata ma ya. Ka ísku mítiparaka eskani ji nálikia no, jichka no maestraxkiani, ni ji licenciada me ka ni ji ampe ma makia no, ndenkanke ndenka pi, pero ji na uámitinhakia. Ka méni uáni k'uiripu méro kulani, ka méni k'urini felicitari, méni k'urini kamakamata, méni seni felicidad me, axamu kualarani componeriuakari, axamu sentirini dari axini komalikuli, ka imani desde chiuati saloparata ma ya. Como nani uákenka ofreceriuaka ampe ya, músika ampe o pireri ampe ya. Nochka chéchka tsísïni pari nirani nixini. Jochka, jochka. Ano ka ndembesi ya. Ndembesa. Ménkichani polembarani ampe. Mati auamaluxi sáni valor jatsikualantani. Papa, ka nanina xéperenka t'u pari iáxi anapu pari i pirekua seguirikuni sándaru, chúnkumani, o sea, no k'amakulini. Nanina xéxini t'u ampe uetali pe. Arante pakatsika mani yorkini manchkaka. De que son na japuxi comitécha no, nde como chuinchi. Ka ma tsarixinda. De cuando siempre ya ya sanapo mes que na música na. Ka ma xarixi nanina jamcha porque na comenzando uani ndecha sáni cha mátarusï til cambia ísï para ni. Ka máchkiri ma uerani ka jarani nochi ne uchasi no ukariuni machi nanu, porque machi tsïtixikia o nanini no mboya no, ya machi no ukariuna. Pero si xúka chásïnti, cha xúka ya ampecha, cha xúka cada quien amintskuni. Chi uatseni xarhiuka, machi xarhiu, no tsámu ma riu, machi piriu, cha riu. Uarixi ióntana pirekua. Ióntana pirekua, achani macha arhiua. Xánku, pero cha si mátaruchi no ukariu. O ísï, ísï uéraxati ma ya. O pero, porque ísï tarhati como na como ma tsantani jakana porque mientras cha níntsku xámiachuni, níntsku invitación a uirani para concurso pirinhia. Porque cuando ya está ni ya, cha te premio, no? Y ya níntsku no cha chana, tani asta ka ma cha el final tani asta. Ka chupiri ma tani asta, machka tanaka. Níntsï ka nápuchani iásï mátaru no chiéruchi. Mátuchi ka cha antes ióna nápu pirekua kámka xa. Ka cha kurhak'urhixamia pari concurso, ka nanina niárapka ma nuevo estilo chéti nirani. Iásï nájasï arhinhkia no, matajasï arhinhkia, mendarini jásï ritmo de pásï xáni. Ka tsïma macha andania, porque chéti ka ma úkulina, ma úkulina cha. Amintskupkia no. Imajtsï sándu uáni p'itkiani como ísï tán como votación manera imajtsï andana. Ka imajtsï ka imaia, jochka ma participar ka imaia, imanali menta mano chérpa ka ma ampesï. Imajtsï ima na alipirinka no, eska bueno kia no, enka imajtsï uéka kia estilo ampe úkulina no. Sésala xi imaia, porque al final de cuentas imajtsï pirekuaxinkia no ka. Enka imajtsï t'akaia, alikuaxina eska k'uiriputa enka jaiapu míntke imajtsï ara, imakupirinia no, enka ma t'ulipirinka no, o enka xalipirinka ano, eskaxi pirekuchani, ima charia ka no mátaruchani, ísï tsípauani lancha, no tsípauanchka no, jama mótakuuani alani ano, estilo ampe ya. No, jiki, porque ma ménkika mami. O k'uchalina, ima enka nípkalina, ka uletu tokarni. Mama chaliuani ano, chéruchani, ka no chéru, chamaka chauani, no, kechka, ka ma lani aki, karamu chachi ne practicar, na plan, ka nde uletu cheri, ima pata. Ka tsïma mata ménka como kánika, María xalipena no ménka. Sandra, jatsintala ya. Sési kulini, sési kulini. Maki, maki. No mítitina, nina. Es que más dueño, ke te kala pu ta. Inte, inte, sea no. Es que ni chequea, ni sea. Uéxini ma tres palabra, cha ma uantauani. No t'u na aliuani pirerichani, ka no t'u alinchauani, na alika no uénani. Pero uékaxinha ndéni, iámentu grupunchkani, o iápuru anapuchani, nóma uantakua tsípini, inde kualarakulisï enka pirekua ma alika enka juchariuaka, o ne uékiri mátaru nimalini. Pero kuéntasï ima no uékaxi eskaksï p'ilikuaka. O uáni pirekua lasï, tanimu ísï grabarisï ixu juchari pirekuachani, ka inde tónalina ka máru palabrachani, ka p'ilikuanixa, mátarusï úntauanixa. Ka ima no uénani lasïxa, nóma uantakusï, tsípikulisï, ai, ma k'óru sési alisï indeni enka cha úntakia. Pero inde ixu málu tía enka imaxi p'ilikuaka. Nóma p'ilikuani, grabariua je, né enka tsitiuaka, ka né enka uéka kulampiuauani pirekuachani, cha kauasï ka máru jumbanhchani, no ampe uantaxinhaxi. Pero indeni sáni ísï alisï eskaksï nóma p'ilikuantani. Jo, ma ménkichani úkuaxinhichka no, porque ma ménkichani, ma chalisï máru, ménku charatini, nana xi ma chakiti palabra ampe no ta inda juaka, ka repetirini. K'uanhaskuni ka k'uanhaskuni, ka hasta ka na niáraka, ka pari iáki mátaru ma úkatka, porque iáre kulani ya soménka ma pirekuani, ma úxini palabras, tatik tanani, ima kuxani, ma kuxani, ka kichkomi kualakulilani, ixu alisï, papa, no, uékaxinha no t'u no me uanta, aliua je, o pero ísï igual eska na uaka úkata. Sáni ísï uantaxika, Dios meiamukua. Nde úkaskia no ísï cha. Cha taniaruskia enka cha primer kuénani úntauanaka, siempre t'u uantara no úkani paskupa únchkani. Ka xirinhaxia, nderini t'úri no úxi niárakuni, ka ítani t'úri no úxi niárakuni. Cha ikitpeni ka jurajkuni, ménderu kúnkulini, pa kamarkuni, no. Ma tuchi úkualachki me inchani kuatantskulini, pirekua me no uakatanani. Nde kansï, máchka palabras. Más charata taki no una k'amarhukuni. Manina sménki guitarra ka manirni. Nina ucha mero ya, ka pauantspa chana, chanina ka, ka ma paska ni inzo, tsimani palabra ka mánku míniani. Mánku míni tánara. Pues no, nderi xáni fácil k'itka siempre. Amintski sïnka kulamalini, este, úpirinkitsïni ma aiánkuni náki ma pirekua ma mero mískiri enkari t'u alipirinka jimiska, imani úkunhaska, o ari ísï úntaska, o imampo ísï úntaska, ma chekiti ma tata. Nde úkuasï porque no aguantani andai. Bueno, no mejor tsa ma chekiti ke ya. Arhaxtia. Ka ítkini jámakun dafina ka jima malina. Ískuchka jurhani para úntani ano, ka úntanchkana ka grabarini grabadora spichu ma ya, ka jucha también no japi, jucha manera na inka, papkeri iaka nape. Ka ji mana mara mamani rokana ma kuxka nape jinhi uiri uiri, paklin ya, pendeo ya, ma ya, papkeri ya. Ma uarhiti ke jo kulani amampia, pakarani ma kulani. Ka jichkondani de que no sirve para que no salí ni nena. Más tarde ima iorhantatika kana ne, bueno, que ne pireka nini. Tú le has ganando. Sí, cháchka sí, bueno, ka chá ia ma ka ni mana. Ma de ko sési chá para sirve ka ni. Ka t'u sí pakulina mana. Para que se refresque. No pirika chirra, pero kirikulina ma. Jamana tara uandani ixu ia. Ireta na pues p'ichkani ma uandani. Piakamachka disco para kúsani, ka machka para indeni iretarhu chári chetini. Porque no nirasïki indeni uani. Ka ma mismo fain, ka pireku ma mismo chichi. No ma, no uandandaxi no ma. No uandandaxi mere. Kuana landa chika. Ka amentsï ma, enga tsïni aiangupiringa. Máru ambe engaxï na pasarini, ambe engachi chánksïni xáni gustakurhi jámani, sánichi ista ambe pasari, que ma xarhakutulixi, mo una anécdota, ambe engi pasari. Máru ambe engisïni xálika o makani ta ísï pasarixkuaxi, komu nitamaxkuaxi o makani mísïnhireni de ísï úpka. Úpiringitsï ta aianguni. Chá méntsï kuxpeni. Néchka nésïrikcha iápuru iápuru jamaxparhasï jukarni. Méndaru ixu niánaka, no arhika lugari janinga bueno, pero chá niánaka, chá méndaru primer lugar nana. Ka ménskuni ménku mantenshi siente, siente como uáni che 4000, ménku chá y otro cuento. Xánta iapina. Cháchka siempre ísï uanani jana, uanani jana, pero siempre churikuasïnti chani, jántku ma iánu. Ma lóraxinaka, cháni ma vexani, nachi xáni tare siempre panda juini nintani. Imajtsï ma kanangu kekarani. Pero kítesï nótki tsïku níntani. Nótki tsïku níntani. Ande arhi, ísï níntaka, ande sonido orhepanataka, ande chátsï chúxapani sonidoni ka patruchi tátsï pándatani. Ka jini jochia no, chetini arhixarhaxaka. Kári mania komu uani arhixi enatati karhamani ta. Tátsikini mani arhini ia, menskusï andi. Keskuni achiani, chásï néni chúxapani andi, para keski lóke chúxaparini sonido orhepanaka. Ma erutani saika, ma tsimani raraki, policía ia. Ka unani, y que cierto es el inga. Irokiti axi no kurhantareka, ísku urhikurhipani nani, ka ixi matika aianguni ma chári compañero sándaru uandasï xáni. Enki ima ka mismo ma ia. Ka guitarra jémba ia, igual kurhipusï iámendu pechesï igual, ísï chá jimbo no jiánguni anha, ísï ireni ia. Ísï ireni ia ka ixu ireni, no chámu níntasï, ka xúxu peni jámpaka, inde orhepanaka. Ka ma juankustsïni ia, ixu síni ixu nák eski chá película na. Juankusï película. Ménku ixu. Imajtsï méntsï ka lámpara ma ménku eratapunkusï míni xunhani ka jikeni na, íchka jimbo tra úkasï trabajo ia, ande ixu xunhani juankusï. Pero eski keri sési úni ka chá makani. Mátsï juankusï asta ixu juani, iauani juani, ka juani juankusï na. Ka iri mama. Xia lina papana. Tade ixu chakuarani, no terhu juakini iretanimbo. Chérakurhiska ji ia. Neri papali jochi no terhu ixu juaki iri jochi ma lóraska chkani. No, bueno, ionda méndaru masï úlana arhini prestandana. Neri papi ni mita ndana enga chakala. No sé makani nge tsïni chu pala na. Chá íski pasari ma tatikni. Mena problema, chásï juánguni, t'úni masï juia cumplirichini, porque tari xini erasï chá kúntku tsíchka, chásï erangu ma axka. Ka ji mama méra ma arhini, chátsï ma nixu ka. Ka t'úni tápini, t'úni no tumini píri xúna, chásï xúskini méndaru ia. Peregrino ia, pero ixu, ima ma mbesa. Máru ambe pasarixina, ¿no? Ma, ma, sáni ísï tokarupka, pero ma uertina, mena nani ia, por si es que Enchani uandanta ambe, enchani sánichi ista ambe. Máru ambe mengu namaxini. Xáni amaxi kachkuni chá uiaxi, 45 años ixita. 45 años. 45 años ixita. 45chka. Nécha jingoni uénakuxpesti kústani, porque ima nálu. Primera, chá jingonga, papi jingonga. Chá uéna na, no ménski. Sueta likulixï mucha makani. Ima ia ménskita. Chákini ma pronto ano ni chá. Ya están estudiar, para ka pauani ni ani ménsku ia. Chátala. Ka ima ia xini arhiparini para na se likulixini no para. Y iorhinga ndani ima ia ménski la aparato ima ia. Pero xarhakurhini na. Jo, ka jimakani pero na bagin ka jimakani kitna. Ambe eskia enga primer k'amakuani ia ka no p'ini k'uiripu ia ka chérakurhini. Ji morhikunisï nani ia, kamisa kántsï eskini nák'aia. Ji uandapanhaski ima arhini ande, ambe porque chá ai ndarikuni ka arhini, ambe dueto ka chá. Ji nini chá dueto p'urhepechaska, ísï primer ka. Primer ka. Enka pichatarisï jámka. Kamaxka sáni yóni dueto purhipchani yónsana. Ka tátsekia uénana, como mixi uénana, porque no kusanhasïpti requinto. Requinto no kusanhasïpti primer que jan concurso icha. Bueno, que requinto kurhani, nenska bueno kurhani, ya se káni concurso la. Mataja sinto rito bueno, requinto kusani menguchi. Primer lugar nani manu, mani néterusï kusapirini no jurhenana. Menski jumbanga menski. Jumbanga requinto ka mengi tina. Nóteni ma xemka. Nóteni ma ya. Ndetu kuchini nani sana ta Valentín menteru. Siguiente año menski kusani menteru requinto. Ka tsimi pirana ka empatarini menteru tsimi ya mangona. Enka sïrakin kámka. Kámka empatarina ka arhini yásï piri ka menski pire ka finitani. Ka siempre ima chananchka, ka nde siempre no andana ka. Ma isï, no, ima bueno ta. Ka uénana máteru xarharani requinto, ka máteru xarharana, ka ji ne na, nentsï ka na amuximka, nentsï ka na tamitu ka amuximka, como requinto kústarina. Antaritku ma jurhenguni nala. Ka ma t'uíni jurhentani nala ka ma ya, uénani tátsekua 12 años tírisï nala. Bueno, jamani menteru ma úni requinto isï ka cha ma úni sirpe hasta yásï, ka menteru contrabajo inchata ma kani isï mens Cascabel, cha menteru. Cascabel, Cascabel. Kuch Juliana Burguinda. Oh, ma ya, ma isï uenda. Ka tsípixinchi ua diabo. Tata Dios ka sin den íntskuskani sáni trabajo no. Diosï meyamu kalixi ya por eratalani na buchane. Cháni ini pireni concurso. Ka uali ti chimakna rachim. Te kilma katsilti no ruasna Graciela. Ka lienda. Nochka me na laxki tata Dios eska no. No, aquí Diosï meyamu kia. No pireni ki kauika, sánteru li ki ni ki noni. Entonces no méni mero necesario si chalo kauikua ambe ya para sieta valor kámani uandani para kalarana ni ya ensayar lixa. Ka kuri bombe sa uandapan ki inde primero kuapana. Oh, cha yo no me kauicha ya ni si sa. Evento kalixa. Menos men. Ka yásï, nanina jamaxkisïa, este, para úntaxkisï ma tata pirekua, grabarixkisï ambe? No, no, no sï grabariska ya, pero kauxkisï con bangi chat. Pirekuatana. Chauani kuachka, pero mangalita. Mani chali, isï nali kana, no conocen ni jana. Cha xan pesichuya, pesichuya no ka. Isï na úpi mana, na pasarini ma ya no, chita miu kana, mantu xukundaxu kana ni Checo López sina. Isï ka para ne mítetini ya karani jucha uanandakua. Ay, mangana no, ima Checo. Ka menteru después mana ambe ya no míntskina. De embe sin máteru. Enga chika xanapu na, ka nóteru enga míntsika. Oh, nóteru no. Primer ki ma ya, ini nóteru uika línea. Porque si no míntskua está. Enga p'amenchakua jupika ya coronavirus, enga nóteru Ah, coronavirus, jermendar. Ka arhini de astar uera porque ka nosotros jam tataki unos ku pa no ma no kichim pa no ma kertani ano porque. A ver. Pirechka, utsï pireni ano, miskitsï ano, mani Checo, mintu primera. Mani pireia para tata Checo López sïri na cha isï karhax kana ka apenas nóti yóni michane. Ma, isï pasarini peka chapeka. Más o menos después jundas primeras. No, a ver, échale. A ver. Pero no ka igual, bueno, chani mana li pire. Llaman pechora kushichu. Omosti maya, tata Chico López, ichurakuasi makirekuecha. Kari shintsï p'ikurini jukaratina. Enkaxuari iámentu exurhakuxexu. Omosti maia tata Chico López, ichurhakuasïnti irekuecha. Yámentu irekueraxati. Ima t'irekua cha kurhapari. Ima t'irekua, nénkachi cháni sési axati, nénkachi karhik'urhik'a primero amor. Ya jinteti pirekua enkari kurika tata Checo López. Ka máteru enkari arhini jápka coronavirus. Ah, máteruchka arhini, cha xampe Juan ya xu juéta úntani pa no cha xu alegre nanteni. Pandemia la. Pandemia na pu ma candela yachka. Bueno, xkelini ka nanintaxi xkelini ka ve ji uénaka ka ichampa xu. Kulatra. Nani no kare go chit male. Para seguir cuando lo que no hace mere corena. Uy, que no, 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 taxanguchi. Ixu andachi en esta menga kurhaxaka. Nani no kare go Ixu tartakunhaxani ana. Bueno, más níndi kúskachani ambe ka ísï níndi kúskani ia ana. Ka no ióni ana, jarhani ambe ma ia, no, uarhisïnga tu cha ia no ka. Máchki sáni ka uinikeka cha tu más enda ua. Más uéni ka ísï ana kompusa ana isade ka. A menos que no kúskasïndi piano esï, enga afinari no úsïndi ia. Jo, pero puro afinarini úxema ka no léni, ni kuntu no úxema. Kúskasïndi, pero más antes que no. Ióni, ióni kána puch kána ne estilo. Ixa, ¿dónde está? Pero cha tu ana, ka cha tu pireti ana, cha ióni sa piresïni ma guitarra. Manenski chun talaverechunaka, ióntki irenaka, mátmeni íre sa afinarikuni xáni ióni kúskakani ia, no. Ka ménda imajku ni ia, ne primeru ana, para íni, para más ana afinarini. Mota kóku para no ma kuatanalini xáni sameni ana. Túkmeni, túkmeni, méntani afinarikuni. Ia, ixamana cha tátsïki, mátsï tátsïki xéni, onde que tirukuta que ixa, porque no, enga xántsu nengana. Ia, ixamana, pues, mata, mátsï maluchi cha kani ia. Jo, máchkia, uanal, jo, porque mama ichani. Ma primero cha ia. Marali chiskina. ¿Néspi ma ia? Tata, ese es Ramírez. Isa Ramírez. Tásïtu. Tásïtu. Marali chiskina. Mátsï na afinati. Chama uéni, ixu nani panchilaka. Siempre k'iripichka jiápni, bueno, no, janguintsï mero, cha alixu mero, ka cha titni, karani. Pues, ixa xu niára, cha ia, cha iauani, ka chi ióni, kani siempre ana. Na, jo no mero ia, na, na, munani ia. Son 45 años. 45 años. No, cualquier, no. Yo para siempre. Ni sáni makani, cha, uandani, no me uananchini, mangata, cha, no. También siguiente año ia ana. Ichatara, mientras espectáculo, ni uaka minda. Ni chirandi, ni gana ki ia. Ni uaka se prevenir ki ia. Ni uaka minda. Ka ma ia chat, ni uana nana, y pedir que tratar tú de, ni cuál, ni no tratar, porque no mana. Ma ia, ma ia, sin ni la mindara. Ka ma uana nana, y si te canta, y Guarda Espíritu Santo, ki xáxpeni xáni pirendi, ka xáni pirendi, ka. Confiada lana. Jo, juchani úntani máteru pirekuni, pirekua úntaka para ka ménsïka, para ka xáni paka, para ka xáni tánta, para ka ísï uandapiani, no. Prevenirkuni ana. Jo, pues ma ia norini, méni ia enga tratando, cha ma después de 7 años, 5 años, jimbo ia ana. Chachkuma no jarhaspi ana. Eta tapau ana, ja, xóri jámaspi ma, o, ita chindani. Xúki xéndaxaka. Xúki xéndaxaka. Jóchka, ma amberu xáni k'éri anchpata no jarhaska. Ma juchta sáni xúni pakaxauaka ma andeni, méni, sósï ma xauaka. Preferiskuchka. Ka ma niáraska, ma arhini, méri, chisas ma kámuchaka, no ki méni tocarchekini, bueno, no iásï ki sáni xúka. ¿Ambe úxapini ia, márhani máketini cha uénapka xarharu pireni ia, ka siguiente año úntapka ma pirekua, sési ma méri pari ichini, uanalani pari? Anamechina. Andameka. Pues nádikarhka, cha escuela inchaakupka, ch'anchaakuni, ka ísï erokani ch'ancha, nirani ménderu pari pireni ana. Pues ma pirekua méni úxïminda. Hasta ia méni úxïmini. Ka méni úni ia no mínda. Ka méni úni ia no mínda. Ka méni únta por makani enga, makani enga ia enga. Ananchi no mínda, kuchini, méni chéti ísï ta ma pireni. Ja, ak paísti mana no pireni. Jitkeni mana alina alika tama ia siempre pues no bichana nene. Híjole. Joder, méni chana anda pishin chano. Nervio, chéta, ¿no? Mama, más nadie na pone kánsï ka ni ístu no, porque no uérti no ma arhixï mama. Cha jimbojtsï americano, porque no cualquier abuelito tiene que anatski ma pireni. Ko. Inde no, inde káni valor uétisï ma tuchi kústisï, no, pues ma. Jo. Isï, no cualquier niárasïni na ménku para. T'u ia nomás ia cha cuatro. Uarhiti ma, chéni Clemente, chéni na Estela, chéni na, chéni. Nani na prima. Charapani, chéni. Anasï manga uarhiti, Cirilo Sierra, machi. Sierra Galván. Imacha, ima ia, ka Clemente, mata imacha ma pides uarhitini. Ni ima jasti. Ka imacha, Tranquilina, ka mama. Ia cha, pues, cuatro, y yo no me pedí nada. Pero ia, muchacho, t'u sánderu, como dice que, pues sánderu kurhakua iápuru nirani. Iápuru ma, iápuru nani kurhangurhini ka ini imacha, imacha no nani nintsïsï kia. Ka más sánderu cha, sánderu cha, inde cha raski inde pasi. Sánderu, indeti famoso lasï ia na. Cha sánderu ióni jamaska ia. Pues cha indeni, mama, sánderu reconocimiento ma nika. Ma sési sala ni cha, pues, buen pan esïni. Buen pan esïni. Kirip chéna lan. También jéntechi eska niáni. Méndaru ia, richi jarhani, pireri, pinseli. Násïni 26, no, pireri xí niáni concursante ia. Ka jítuni ma, ka no pirekua ma, mama ia ka ji ni mamani. Jítuni no uékaxapti pari ma, no como Tranquilina siempre xaptina. Ia apenas ma pari. Ka ji kauanisïti ia Irasela pireri. Ia, no, ichacha, juitsa fraku cha kaia nomás ka ichacha mamana. Ia xashme churi jarhani, churi posible ku. Ima kani k'éri ka ché, ché no. Ia ka turi ma chumi, umi, eska ia no. Pues nada, ia chameri primer lugar nacional. Ché no uá pireni. Más ia descalificado ji, icha k'amatambe, icha ambe. 17 iamsï, jaska icha ambe sa. Iámindu sï, iámindu sï, ambiente jucha, ambiente bésïni valor cha no. Ajá. Éka inde t'ambe na né tatá abuelo inde plaza na. Né cha ven a participar, no mítispti indeni, no mítispti ningandi, né pe, tatá na así ia na. Con Juan énga tu no mangani. Jo ka, inde ia pireni ka. Néri t'anchka. Kúnia jinde néri, tanimu ka nunca mara pireni ia. Néri cuatro limba siendo chari. Como na cha kámxi valor, no mero, cha mero valor kámxi manarhani. Ilandi chameni no Bolívar. No, nenska ni participarini ba. Es que creo que no creo que nirasï karani, qué bueno que pireni. Pues ma ménku p'indekua jinia como tardarini, ménku ísku karakata más pasakua no ménku ísku. Na como ménku ma, o p'indepti no. Pues sí, es que creo no que tanimu pámpaksïni también. Tanimu pámpani. Ka isï ba pireri pireni. Pues jimbo valor uérani, ka chajtsï ambe valor naxa uandajkuarhini ambe. Pero jo ka cha nixama sáni primeru no uénani. Que es con el balón. Pero ka cha ia. Micrófono. Cha xáni tsípi isï ni uandajkuarhiuaka. Al contrario, sánderu sési kárakuni. Pues cha sáni parhakua patsaka ka, pues. Ná arhiki artista cha inde ima ia, para que sabe néna jauabeni patsaka sési para ménku para que. Nombre mismo. Es que me chifle tan dale ni mero gana tsípini pari ni ménku chifle no pirini. Pues inde mámaru ambe casi ni ambe fácil k'oruchka na. Jo. Ka máreanksï no ts'ékukia, ka no mírikaxani guitarrani, ka no míri xáni uanani, no, chajtsï ka facilidad andaxaka. Facilidad andaxaka. Ka indechka juchi uátsï. No ioparhani xáni joia, jo parani. Indechka kánikua tsípikuarhixa, no. Uéxurhini náxa uánikua concursanticha. Onde banda menalaka. No ma énga rini no saludarixaka. Todo lixi, plasa, kópikua, kústicha, iámindueecha. Mero, ka jítuni tsípini ka nirani exeni. Ma Uruapani anapu ambe xélinga ma. De Sombra, ménku original. Grandeza norteña. No, néntskini. Agustín. Romani Chafa. Oh, néntskini, mátaru ambe. Manuel, Manuel Simano. Manuel. Uruapan anapu. Agustín Rivera. Toma. No, nada. Máxima. Chúxapachi. Ni andarani plaza ka máteru felicitarinixka. Sïrandali rana jatsïka ma. Tsïtsïxindi ia natsïnki pánhanxa jatsïki ia. Máteru ma jani sïndau. De 1300 lixinga 1200 borne hinskate. Marin, ay, Dios, jino kuaxka cartera. Ay, ka chance sïrimba kachiki chika kuaxka. Ka ji ma iámbichika. Ka no ambe mirikulixina. Tratasïaka ia. Ah, de acuerdo siakemanchka. Máteru máksïnixi ia jamani saludo xachi néntski anapuchi. Máxalinga máxa néntski, delegadina alika. Ah, Bertín Lalo. Bertín Lalo. Ah, ma t'u ixirini felicitarixi. Bueno. Sáni sési ia. Pakarani la chichi. Diosï meiamukua iámendu juchari Magar Sangula jinkula ia kunga ia. Máru uandatalani. Sïmak ménkixi xámasï. Ka máru anala sési lasï. Mámaru espíritu. Mámaru espíritu. Jauatiksï máru para xapinhindani ia. Ka ísï jimbo uanandakulini jauakachi xa, chiti pichpiricha. Indesti ia enga uénakuka xa. Para ina lati mintkixini videochani engachi mítiuani jauaka. Indeni pirekunstichani ka kústatichani. Mátaru, a ver, mátaru latiani ima engachi niuaka kulamalini, polémica kulamalini, mámaru ambe. Entonces, ásï mirikuli chúxapantsïni míni enga alikulika Horacio Music, indeni canal de YouTube, ka Facebook, ka TikTok, míni laskaxi, ka parichkaxi seguirini inaxi ambe úni ia. ¿No? Ina videochani ixirini alanchuani. Máma uandanukulini k'uiripu. Tata Diosï jukuarti iámini k'uiripu enga, iámini máni enga sáni saludixakua enga. Nurio anapuchanga, Uiramba anapuchanga, iápurixi anapuchani, hasta ni engaxi otro lado jámanga. Ka Tata Diosï jukuarti ka niraxka ia, exkixï sési jámauaka. Ka no ambe ma pasarilani parixi, udexi sangula o landembirekuchani ambe. Diosï meiamukue. Chúxapa. Oka, juchiti uandanukurhini, que no chatan diario ia no, a ver, no xu no xáni ióndanhani barrio mátaru no pakatsïni jarhotakachi no ka sántsï kurhauanchkia no. Ka xúatini peki mirikurhikia chá t'uni amandani no xáuani uáp'achani ka uatini no uandaki barato xákusï néntskini. Chi tata kani Benjamino Sebastián Reyesïni, ima Estados Unidos jámasti. Ka tsïma t'u ia xándikurhi no sántsï má ia entre semana má ia no. Ka sábaduchani sáni música ambe ima t'u chúkurhindasïni Príncipe de la Sierrani jámasï ia. Norte ka ima t'u konfaratasï janani para ima cha no, ka chá t'uni tsípinimba karhani eska indete iápurisï iápinhentaksï ixirini pirekua ambe ka ima t'u xa arhini mámaru canción ambe ia no. Ka iámenduichani engasï no úka nombrarioni xu ia. Xuatini ka saludia ka xe chiti pártsï moia porque siempre uánisï tsanhicha xáua míteparakita cha ióni nirani. Ka máru sáni ningantasïni tatari xúni karhamani ka máru janhaxati nénhetarhamani ia. Ísïni sáni uandaparati chánksïni ka Diosï meiamukue iámendu cha ia chánguni enga. Ka ísïsti amigucha, xéparanaka xe. Hasta la próxima. Mátaru no. Mátaru indenchani na k'íti mirikurhixapkia no. Chári Marisela néntskini Tijuana ka. Ka xítala ia no. Ka mana xítala néntskini ia ambexi ma. Jessica Ramírez Solórzano, ima t'uni uandaparachani. Ka néntskini Dalexa ka kumaricha néntskini. Ka ímini kumba Beto Ramírez néntskini. Kurhanguaki ia no pirekuechani ísï. Paka xu uandaki chá t'u seguirikua, chá t'u udixiri ka kurhaxkiri ka. Alikua no ma kikini cha. Néntskini manga alita ma Dalexeri. Camilineri. Oh, para kurhauaki kurhaxkiri ka. Xánkuskia, xánkuskia, Diosï meiamukue. Ka iásï koia, este, jo, indeni k'éri ma uandaparata para ima Beto Ramírez, ima enga ménkisï chúxapani alaxini chári videochani ixirini alixï chiti erachi. Entonces xéparantakaxï no ióni. A ver ninguni xi ménderu kulamalini uá ambe.